Si nga bagan adom tis dopenela nungo panang i. O si ngo kutamo nyi melaila si eke tokcha mo penang la. O teso ge solong mapen tis hiye bede. O solong te hi matum penang bede. O si so solong matum bong si nun matum tumnyi ter la i. Tumnyi na pela lekin pairam la. O si ngake la. Sti si ngage nungo panang la i. Ekela be. O ngake la, hoke bore nga bore katak desekpa. O ngo sije toha de pare, ngo lekin toha ram. Ngo sije toha de pare. Hab jakam ngo toha ram dom terin, o solong meje nang alpa. O si kam solong matala kam eman, kerja go angram. Abripa. O sango te haram la sam. So solong mabisi nga abang bura gorang no mapulo mariam sunu pela i. Oke reye kam mapulo mariam sunu pela. Reye abang bura na i majak ka mariam sunu si ngakela. Hela nga ane kam sije nga ane ngunyi nungo paba su ane ka sije ra dohikpa. Ane kam sabote dodo. Oke ku bor takam dohik do si sabote dopa. Hela.